ကဲ hello, နနၢ်ဟူယၤအံၤ. နဟူ, နဟူ. မ့ၢ်နၢ်ဟူန့ၣ်ဒီး တၢ်ဘျုးဒိၣ်မးလီၤနီၤ. ဂီၤလၢအဂ့ၤ ဟါလၢအဂ့ၤလီၤ. အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့သူၣ်ဖှံသးညီကိးဂၤဒဲးနီၤ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ် ဖုဘုအတၢ်ဆၢဂ့ၤ ဆၢဝါဆိလၢကတီၢ်ဒီးနၣ်ရံၣ်အံၤလီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး လၢနဂီၢ်န့ၣ်မ့ၢ်တၢ်ဆၢကတီၢ်အိၣ်ကဲမ့ၢ်ဧါ. အိၣ်လီၤ, အိၣ်လီၤ, အိၣ်ဒီး 1 နၣ်ရံၣ်ဃၣ်ဃၣ်မး. ခဲ 9 နၣ်ရံၣ်ဒီး 9 နၣ်ရံၣ် 16 မုၢ်နၤခီအဃိန့ၣ် ဆူမဲာ်ညါ 45 မံးနံးဒုးသ့လီၤ. OK, မ့ၢ်ကန့ၣ်ဒုးဒီး နာ်က့ဒ်လဲၣ်လီၤ ပကမၤလီၤ ဖုၣ်ကိာ်ဖိလီၤ. တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤတၢ်ဂ့ၢ်မိၢ်ပှၢ်ဒုးဒီး ယအဲၣ်ဒိးသ့ၣ်ညါလၢပကညီဒီကလုာ် အဝဲမုၢ်တနံၤနီၤ, မုၢ်တနံၤန့ၣ် နဆိကမိၣ်န့ၣ် ပကဲပှၤကညီတကလုာ်ဃီလီၤ. ပဒုးတၢ်လၢပတၢ်ဒီသဒၢက့ၤလၢပထံလီၢ်ကီၢ်ပူၤ ပထံဖိကီၢ်ဖိကမျၢၢ်, လၢထံဖိကီၢ်ဖိကအိၣ်မုာ်အိၣ်ခုၣ်က့ၤ ပှၤကိးဂၤဒဲးကအိၣ်က့ၤဒီး တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်တၢ်သဘျ့လီၤတံၢ်လီၤဆဲး, ဒီးပကအိၣ်ဒီးပတၢ်မၤနၢၤဖီတၢၣ် ဒ်ပမ့ၢ်ပှၤတကလုာ်အသိးန့ၣ်ဒီး ကဘၣ်တၢ်ထံၣ်သ့ၣ်ညါပှၤလၢဟီၣ်ခိၣ်ဒီတဘ့ၣ်အဖီခိၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီးတၢ်သံကွၢ်န့ၣ်နီၤ, တၢ်သံကွၢ်န့ၣ် အဝဲတမ့ၢ်တၢ်လၢအလီၤတိၢ်လီၤဆီဘၣ်, နာ်က့မ့ၢ်တၢ်လၢအလီၤကမၢကမၣ်တခါ. အဃိန့ၣ်န့ၣ် တၢ်ပကဲပှၤကညီတကလုာ်ဃီလီၤနီၤ, ပအၢၣ်လီၤပသးလၢ နီၣ်တယၢ်တဘ့ၣ်ဖီဖီလာ်လီၤန့ၣ်, ဒ်သိးနတဲတ့ၢ်န့ၣ် ပအီသ့ၣ်စၢ်ယံာ်နီၤ, ပအီသ့ၣ်စၢ်ယံာ် တၢ်အၢၣ်လီၤအီလီၤထံန့ၣ်မ့ၢ် ပတၢ်အၢၣ်လီၤအီလီၤထံတခါန့ၣ်မ့ၢ် ပအီဝံၤဘျီမ့ၢ် ပဆံၣ်ဆါအ့ၣ်ဆါလီၤဝံၤအီၤလၢာ်လီၤဧါန့ၣ်, မုၢ်တနံၤန့ၣ် နဆိကမိၣ်ကွၢ်နီၤ ပပှၤကညီအံၤန့ၣ် လီၤမုၢ်လီၤဖးဒိၣ်ထီၣ်တၢ်ကရၢကရိအကဖုအါမး, မုၢ်တနံၤမုၢ်နံၤခံကတၢၢ်န့ၣ် နဆိကမိၣ်မ့ၢ် ပှၤလၢအကစိာ်ကညီဒီကလုာ်အနီၣ်တ ယၢ်န့ၣ်မ့ၢ် ကမ့ၢ်ပှၤဖဲလဲၣ်တကဖုလဲၣ်န့ၣ်, ယအဲၣ်ဒိးလၢခီပညီနကဟ့ၣ်ဒီးနတၢ်ထံၣ်နတၢ်ပဲာ်ထံနီၤဖး တမ့ၢ်တၢ်ကစီၣ်ဘၣ်, မ့ၢ်ဒၣ်တၢ် ဟ့ၣ်ဒီးနတၢ်ထံၣ်နတၢ်ပဲာ်ထံနီၤဖးလီၤ. ခဲတၢ်ဆၢကတီၢ်လၢနစုလၢလၢပှဲၤပှဲၤလီၤ. တၢ်ဘျုး. အခဲအံၤဘၣ်ဃးလၢ ပှၤကစိာ်ကညီနီၣ်တယၢ်ဒီး တၢ်တခါန့ၣ် နသံကွၢ်တၢ်တခါဒီး အမျးကယၤတထီၣ်ဘးဘၣ်. ဘၣ်လဲၣ်န့ၣ် ဒီးပှၤကစိာ်နီၣ်တယၢ်ခါဒီး BGF ဒီး မ့ၢ်မၤဘူၣ်မၤပှဲၤဒီးစိာ်ထီၣ်လံ. တၢ်လၢပှၤကစိာ်နီၣ်တယၢ်န့ၣ် လၢဝၤန့ၣ် အဝဲမၤမုၢ်နံၤဒိၣ်မုၢ်နံၤထီန့ၣ် ပယီၤနီၣ်တယၢ်န့ၣ် စိာ်ဝဲလီၤ. အတဲဝဲလၢ federal လီၤ. ကညီဖိတဖၣ်အံၤန့ၣ် နမၤလၢ BGF ဒီး အဝဲမၤလၢကညီနီၣ်တယၢ် ပယီၤပာ် ခဲလၢာ်ဃၣ်ဃၣ်န့ၣ် ကညီနီၣ်တယၢ်န့ၣ် အကစိာ်ဝဲလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်နာ်က့ တၢ်သံကွၢ်န့ၣ် ကဘၣ်ကြၢးလၢ ပှၤကညီအံၤန့ၣ် အကန့ၢ်က့ၤအကီၢ်လီၤတံၢ်ဆံးယံာ်လဲၣ်, ဒီးပမ့ၢ်ကွၢ်ဒီး တၢ်ပၢၢ်ဆၢနံၣ် ပှဲၤထီၣ် 70, 80 ဝဲဒၣ် ဘၣ်မနုၤဃိယံာ်လဲၣ် တၢ်သံကွၢ်အိၣ်ဝံၤန့ၣ် ကညီကီၢ်န့ၣ် လၢပဖုလၢညါကၠီန့ၣ် ကန့ၢ်ကီၢ်ဘၣ်. အခါမးန့ၣ် မၠၣ်ဝတံၤထီၣ်န့ၢ်လံဒီး ထီၣ်န့ၢ်လံထီၣ်အိၣ်တဘူၣ်န့ၣ် ကီၢ်အံၤကန့ၢ်ဆံးယံာ်လဲၣ် န့ၢ်သ့တသ့ဝဲဒၣ်ခါန့ၣ် နမ့ၢ်သံကွၢ်ဒီးကညီ မ့ၢ်လၢနီၣ်တယၢ်ခါဒီး တလၢကီၢ်ချၢတကၠီလံ လၢကီၢ်ပူၤန့ၣ် အက စိာ်ဝဲခဲလၢာ်လီၤ. တၢ်လၢ မ့ၢ်န့ၢ်ဘၣ်က့ၤန့ၣ် ပှၤမၢစိာ်လၢ အဘီဘီဧါ မ့ၢ်အလၢ်လၢ် လၢထံခိၣ်သၣ်ဃံ မ့ၢ်န့ၢ်ဘၣ်က့ၤန့ၣ် စိာ်ခဲလၢာ်လီၤ. အဃိန့ၣ် တၢ်ခါန့ၣ် မ့ၢ်ယစံးဆၢနၤ မ့ၢ်အကစၢ် မ့ၢ်အကဖုၣ်ဧါ, နအဲၣ်ဒိးသ့ၣ်ညါအါထီၣ်တမံၤဧါ. ယအဲၣ်ဒိးသ့ၣ်ညါနီၤ လၢနတဲယတၢ်သံကွၢ်အံၤန့ၣ် တမ့ၢ်တၢ်လၢအလၢပှဲၤဘၣ်နီၤ. ကညီစိာ်နီၣ်တယၢ်န့ၣ်မ့ၢ်လံနီၤ. ပှၤကိးကဖုဒဲးန့ၣ် ကညီနီၣ်တယၢ်န့ၣ် စိာ်ဝဲလီၤ လၢမုၢ်နံၤဒိၣ်မုၢ်နံၤထီတၢ်မၤတခါမ့ၢ်ဂ့ၤ, လၢပတဲလၢတၢ်လၢယအဲၣ်ဒိးတဲလၢအလီၤတံၢ်လီၤဆဲးဒ်သိးပှၤဒ်အဂၤကသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်, လၢပ ကရၢန့ၣ် ပကရၢန့ၣ် ပကဲပှၤကညီတကလုာ်လီၤ ဒီးပကရၢအိၣ်ပှဲၤန့ၣ်ကဖုတဖုန့ၣ် လၢမုၢ်တနံၤန့ၣ် ကရၢဖုလဲၣ်တဖုဒီး ကမၤနၢၤတၢ်ဒီး ကဒိၣ်စိလၢကီၢ်သူလ့ၤတဘ့ၣ်အပူၤန့ၣ်ဒီး အကယူၢ်ထီၣ်နီၣ်တယၢ်လၢတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီန့ၣ်ဒီး ကမ့ၢ်ပှၤဖုလဲၣ်တကဖုလဲၣ်န့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးသ့ၣ်ညါတၢ် တခါန့ၣ်မး. စိာ်လံစိာ်လံ ခဲလၢာ်လံစိာ်လံ. မ့မ့ၢ်ကန့ၣ်ဟီန့ၣ် ပှၤလၢအကစိာ်တၢ်ဒီးမ့ၢ်ဒၣ် လၢယတၢ်ထံၣ်အပူၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်ကမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ကရၢမိၢ်ပှၢ်လီၤ. ကရၢမိၢ်ပှၢ်လီၤ. ကရၢလၢအဆံးတဖၣ်န့ၣ်ဝဲဒီး တထဲန့ၣ်တၢ်ဘၣ်. အမူကလဲၤလၢ ဘံၣ်ကၠ့ အပှၤတဂၤဒုးသ့ၣ်ညါယၤဖဲမဟါန့ၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဒီးကရၢလီၤဖးခဲလၢာ် ကရၢမိၢ်ပှၢ်န့ၣ် ဖီၣ်လီၤသးစုခဲလၢာ်လံ. ဒီးဖဲသ့ၣ်ငါနံၤနီၤအကပၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်အိၣ်လၢ သ့ၣ်ဖံကျီၤတဖၣ် တဲဝဲသ့ၣ်ဖံကျီၤတဖၣ်န့ၣ်ဒီး ဖဲပှၤထီၣ်ဖျိးဝံၤသ့ၣ်ငါနံၤနီၤ အဝဲအဖိတဖၣ်န့ၣ်မး သ့ၣ်ငါနံၤနီၤဖိဝံၤဘျီဒီး ဖဲသ့ၣ် ကျီၤတဖၣ်န့ၣ်ဒီး အဝဲ တလါတီၢ်ပူၤဒီး တနွံတီၢ်ပူၤန့ၣ် လဲၤလီၤမၢ်လဲၤကၠီဖျီၣ်လီၤမးသ့ၣ်ဂၤန့ၣ်, လီၤမၢ်ဝံၤဘျီဒီး မ့ၢ်ဘၣ်ဒီးကနီၤအီၣ်ကလီၤသးဒီး ပှၤကညီသုးအမတၤဒုးသုးဘၣ်န့ၣ် နီၤအီၣ်ကလီၤသးပှဲၤသိးသိးလီၤ. အဃိန့ၣ် တၢ်လၢပှၤကနံၣ်က့ၤကီၢ်န့ၣ်အိၣ်ဒၣ်ကရၢမိၢ်ပှၢ်လီၤမး နီၤလီၤက့ၤသးလၢာ်လံ. တၢ်မ့ၢ်လၢမ့ၢ်အဝဲဒံးဖျၢၣ်ဒုးတဝဲ ထီၣ်အိၣ်တသ့ဘၣ်, ပှၤကညီထီၣ်အိၣ်တဘူၣ်ဘၣ်. အဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ် မ့ၢ်ထီၣ်အိၣ်ဒီးပယီၤကယဲၢ်လၢ ကဘီယူၤဒီးအိၣ်ဝဲတဘူၣ်ဘၣ်အဃိန့ၣ် အခါအံၤဒီး ဒီးအဲၣ်ဒိးတဲဃီန့ၣ် လၢ NUG အီၤန့ၣ် ကရၢမိၢ်ပှၢ်န့ၣ် လိၣ်စဲးဖိလၢ NUG လိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ကျိခးကဘီယူၤန့ၣ် ကဘၣ်မၤဝဲမ့ၢ်အါဘျီန့ၣ် ထီၣ်ဆ့ၣ်နီၤအိၣ်သ့, ဒီး ကရၢမိၢ်ပှၢ်မ့ၢ်ထီၣ်အိၣ်ဒီး ထုးထီၣ် passport တသ့က့ဘၣ်, မ့ၢ် NUG အီၤထုးထီၣ်သ့, ထုးထီၣ်သ့န့ၣ်အိၣ်တဘူၣ်ဘၣ်အဃိန့ၣ် လၢကျိခးကဘီယူၤလီၤတံၢ်ဘၣ်. အဃိန့ၣ်ဒီး ခဲအံၤအီၤဒုး ပမ့ၢ်ကွၢ်ဒီး မ့ၢ်ဒၣ်ကရၢမိၢ်ပှၢ် လၢခံကတၢၢ်ဒုးကထီၣ်လီၤ. ဒ်သိးကီၢ်ကန့ၢ်န့ၣ်ဒီး ပှၤကမၤသံက့ၤဝဲဒၣ်လၢပယီၤအခိၣ်အနၢ်ဒိၣ်ထီၣ်ဘၣ်ပှၢ်သံဝံၤခဲလၢာ်မး, ဝံၤန့ၣ်ဒီး ပကပၢဂ့ၤကီၢ်တဘ့ၣ်န့ၣ်ကန့ၣ် ပှၤကညီန့ၣ် ကူၣ်ဝဲကန့ၣ် မ့ၢ်ခဲအံၤ နတၢ်နထီၣ်န့ၣ်လံ နထီၣ်တဘူၣ်ဝဲအဃိန့ၣ် ဘၣ်မၤတၢ်သးပှၢ်ဘၣ်န့ၣ် မ့ၢ်မၤသံဝံၤခဲလၢာ်, မ့ၢ်ဝံၤမးကညီဖိဒီး ဒီကထၢၣ်အဝဲထီၣ်ဃူဖိးန့ၣ်လီၤမး. အခါအံၤလၢကၠံၣ်နၢသၢဘိမတၤန့ၣ် က့ၤလီၤအိၣ်လၢ အဝဲသုးခိၣ်ကိးန့ၣ် စှၤလံဘၣ်နီၤ ကံၣ်ဝဲဒၣ်လၢ တၢ်ခဲကျါတကဲလၢၤဘၣ် တဲဝဲအဃိန့ၣ်ဒီး အဝဲက့ၤအိၣ်ဝဲဖဲန့ၣ်ဒီး တလါန့ၣ်ယဲၢ်မၢမး လၢက့ယိၤ လဲၤက့ၤအိၣ်လၢပှၤကၠံၣ်နၢသၢဘိဧါ မတၤလဲၤက့ၤလၢဘံယဲၢ်ကျါလၢ တၢ်လီၤတဲာ်အီၤဒီး ဖီၣ်ဝဲကျိက့ၤဒီသဒၢသးသ့က့ၤပယီၤဟဲမၤမၤဘူၣ်က့ၤဘၣ်. အဃိန့ၣ် တဲယၤန့ၣ် မ့မ့ၢ်လၢနတဲနီၣ်တယၢ်လၢပှၤကမၤနၢၤတၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်ကရၢမိၢ်ပှၢ်လီၤမး နတကရၢမိၢ်ပှၢ်ဘၣ် တၢ်ဂၤကၠိၣ်န့ၣ် ပှၤကလဲၤတဲအီၤ KNU မတၤယူၤ ဘံယဲၢ်တမ့ၢ် KNU အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်တသ့ဘၣ်မး. အခိၣ်ကျၢၢ်န့ၣ် KNU လီၤ ကျၢၢ်တကျၢၢ် KNU လီၤ မ့ၢ်အဂၤကၠိၣ်ဒီး တသ့ဘၣ်မး ယထံၣ်ယၤန့ၣ်မး. မ့ၢ်မ့ၢ်ဒီး ယဲယဆိကမိၣ်တၢ်လၢမၠၣ်ဝတံၤန့ၣ် ပှၤထီၣ်န့ၢ်လံ ပှၤအိၣ်တဘူၣ်ဘၣ်. ခဲအံၤန့ၣ် အဝဲ သုးခိၣ်ဆံသူၣ် ကဘၣ်က့ၤပၢက့ၤဝဲ သုးခိၣ်ဆံသူၣ်ကဘၣ်က့ၤဆ့ၣ်နီၤက့ၤဝဲ ဒီးအဖိအလံၤ ဒီးသုးခိၣ်ပိာ်ဘံၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ် ယဲယဆိကမိၣ်ဒုး မုၢ်နံၤကၠိခံယဆိကမိၣ် ပှၤမ့ၢ်ယူာ်ထီၣ်နီၣ်တယၢ် အကမ့ၢ်ဒၣ် BGF န့ၣ် နတၢ်ဆိကမိၣ်အံၤအတလိၤလိာ်သးနကနၣ်. အလိၤန့ၣ်လိၤလံ တၢ်မ့ၢ်အီၤကဲဃီ ပိာ်ဘံၣ်ဘံၣ်ကဲဂ့ၤ အဝဲဒၣ်ကရၢမိၢ်ပှၢ်ဂ့ၤန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်အိၣ်ဖှိၣ်ဝံၤလံ. အအိၣ်ဖှိၣ်န့ၣ် တဲဝဲလၢသုးခိၣ်ဆံသူၣ်န့ၣ် အဝဲကဘၣ်မၤစံးဘၣ်ယံၤကျဲယဲန့ၣ် ပိာ်ဘံၣ်ဒီးပိာ်စီၤသဲၣ်န့ၣ် ကဘၣ်မၤဒၣ်တၢ်ခဲကျါ ကရၢမိၢ်ပှၢ်ဒီး အဝဲဒၣ်အဘၣ်မၤတကိးယဲယဲ ဒ်သိးပယီၤန့ၣ် အဂံၢ်ကလီၤကၢ်. အဃိန့ၣ် အကူၣ်တရံးဝဲဝံၤလံ သုးခိၣ်ဆံသူၣ်မၤဝဲဒၣ်လၢ စံးဘၣ်ယဲလီၤ အခဲအံၤလၢကရၢလီၤဖးကျါန့ၣ် တလါပှဲၤကလီၢ်ပှဲၤကလီၢ်န့ၣ်ဒီး ဆှၢမးမးမ့ၢ်နာ်က့ၤအီၤဒီး ယတဲပျးနၤလၢ အဘၣ်ဆှၢန့ၢ်သုးခိၣ်မတၤဂၤမတၤဂၤတဲတသ့ဘၣ်တခါန့ၣ် တလါန့ၣ်ပှဲၤကလီၢ်ပှဲၤကလီၢ်န့ၣ် သုးခိၣ်ဆံသူၣ်ဆှၢမးမးန့ၣ်ပူၤလီၤ. မ့ၢ်. ပှၤဒုးသ့ၣ်ညါယၤမဟါလီၤမး. ဒီးမ့ၢ်ကၢ်န့ၣ်ဒီးတဘျီတခီၣ် ပနၢ်ဟူဘၣ်လၢပဖိပလံၤအါဒံအါဂၤတၢ်ထံၣ်အတၢ်ပဲာ်ထံနီၤဖး လၢဒ်သိးတၢ်ပာ်ဒ့ၣ်ပာ်ကမၣ်သုးခိၣ်ဆံသူၣ်အီၤဒီး အဝဲသုးခိၣ်ပိာ်ဘံၣ်ကယဲၢ်မ့ၢ်ပှၤလၢ ပကတဲတ့ၢ်မးဖီၣ်လိာ်စုမၤသကိးတၢ်ဒီး အဒုၣ်အဒါလၢ ပကတဲတ့ၢ်မး မၤသးဒ်သိးပှၤထံၣ်လၢအဖျါ ကဒုကယီၢ်တကျါန့ၣ်ဒုး အနီၢ်နီၢ်ကီၢ်ကီၢ်ခီန့ၣ် ပမ့ၢ်ဆိကမိၣ်က့ၤန့ၣ် ပတဲန့ၣ်တကြၢးလၢပတဲအီၤဘၣ်နီၤ. ပထံၣ်ကမၣ်ဒီးပထံၣ်ကမၣ်တသ့ဘၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ကၢ်န့ၣ်အိၣ်ဒၣ်လၢ ပကဘၣ်ခိးကွၢ်လၢ် ခိးကွၢ်လၢ် ခိးကွၢ်လၢ် ခိးကွၢ်လၢ်လီၤတဘိယူၢ်ဃီဒ်န့ၣ်ကၢ်လီၤဃီဧါ? ခိးကွၢ်လၢ်လီၤ ခိးကွၢ်လၢ်ဒီးကၢ်အံၤဃီတၢ်လၢဒုၣ်ဒါဃီဒီးတၢ် ပကတဲမးလၢ ထွံၣ်လၢလူၢ်ကဆီ လူၢ်ကဆီချၢမး အ့ၣ်ကဆီသံဘၣ်အဃိန့ၣ်ဒီး ဖိသၣ်လၢလဲၤထီၣ်မၠၣ်ဝတံၤန့ၣ် နာ်က့ထီၣ်အိၣ်ဘူးဒံးဘၣ် အဃိန့ၣ်ဒီး ပကဘၣ်တရံးတကၠိၢ်ဖိ ပကဘၣ်တရံးတကၠိၢ်ဖိဘျီဒီးတုၤလၢ အဝဲဒၣ် တၢ်န့ၣ်ကဲဝဲဒၣ်လၢ ပကတဲမး ပှၤကမၤဝဲ federal democracy အဃိန့ၣ်ဒီး ကန့ၣ်လီၤမး democracy မ့ၢ်န့ၢ်ဘျီဒီး နၤလဲၤယၤလဲၤ ပလဲၤပှ့ၤပှ့ၤဘၣ်ပျံၤတၢ်ဘၣ် ပမၤကဲန့ၣ် ပကမၤကဲန့ၣ် အဃိန့ၣ် အခဲဃီလၢ NUG အ PDF တဒူၣ်န့ၣ် ကွၢ်ကရၢမိၢ်ပှၢ်တမုာ်လၢၤဘၣ် တဲဝဲ. အကွၢ်တမုာ်ဘၣ် တဲဝဲ အိၣ်လၢ ဘံၣ်ကဲ အိၣ်လၢ DKBA အိၣ်လၢ ပံစံယါ အဃိန့ၣ် ပကခးပယီၤဒီး တဲဝဲကလဲၤခးပယီၤဒီး အိၣ်နီၢ်လၢတၢ်ပၢ် အဝဲဘၣ်သးခးခးတဘူၣ်က့ဘၣ် ဘျီဒီး အဝဲမ့ၢ်ကခးပှၤန့ၣ် အဝဲဘၣ်က့ၤပီၢ်လၢသးလၢမ့ၢ်အီၤလဲၤဒီး ကက့ၤပီၢ်ဃီန့ၣ် အကက့ၤတဲဝဲမ့ၢ်အီၤလဲၤလၢ ပကမၤ federal ပကမၤ democracy. ကညီဒီကလုာ်လၢတသ့ၣ်ညါ federal democracy ကခးဝဲခဲလၢာ်အဃိန့ၣ်ဒီး ကဘၣ်ဝဲကမၤတၢ်န့ၣ် ကဘၣ်ပီၣ်လၢကရၢမိၢ်ပှၢ်, မ့ၢ်တပီၣ်ကရၢမိၢ်ပှၢ် ဘၣ်က့ၤပီၣ်ဒီးပယီၤလီၤ. အဃိန့ၣ် အကွၢ်ပှၤကညီတမုာ်လၢၤဘၣ်လၢ ကညီတဖၣ်ဃီတၢ် တဲတပူၤမၤတပူၤ, မ့ၢ်ပယီၤလိၤလိၤ မ့ၢ်ပှၤကညီလိၤလိၤ, ပှၤဖီၣ်တယာ်ခိၣ်တဘၣ်န့ၣ် ပယီၤတယာ်ဝဲခိၣ်တဘၣ်လီၤ မ့ၢ်ယဲ. မ့ၢ်မ့ၢ်မ့ၢ်ဒီး တဲတၢ်လၢ democracy တခါန့ၣ်ဒီး ယအဲၣ်ဒိးသံကွၢ်အါထီၣ်နၤတက့ၢ်. ဒီးဒ်ယတဲတ့ၢ်န့ၣ် ပတၢ်ခီအံၤဒီး ပတၢ်ပပှၤကညီအံၤဒီး အတၢ်ထံၣ်တလီၤပလိာ်ဘၣ်နီၤ, အဲၣ်ဒိးလဲၤလၢ democracy တနီၤက့ၤ, အဲၣ်ဒိးလဲၤလၢ အဝဲန့ၣ် independent တနီၤက့ၤနီၤ, ဘျီ တၢ်ခါန့ၣ် နဆိကမိၣ်ဒ်လဲၣ်? ပဆိကမိၣ်ဒီး ပကဘၣ်မၤလၢ democracy လီၤ, မ့ၢ် independence ဘၣ်, တၢ်လၢ independence ဒၣ်န့ၣ် အဝဲဒၣ်န့ၣ် ပကမၤ independence န့ၣ် စးထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ Rohingya, Rohingya မ့ၢ်ဂ့ၤ, ရခၢၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ဝၤမ့ၢ်ဂ့ၤ, ကခ့ၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, independence လီၤတဂၤတက့ၢ်. အတဘၢဘၢန့ၣ်ဘျီန့ၣ် တၢ်န့ၣ် တၢ်လၢ ကလီၤဝါဃီန့ၣ် အဝဲအဲၣ်ဒိးဝဲလၢပှၤကီၢ်ပယီၤန့ၣ် ပှၤတဖၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်တမံၤဃီဒ်သိး USA ယဲန့ၣ် မ့ၢ်မၤက့ၤဝဲဂၤက့ၤဂၤက့ၤဘျီဒီး နပာ်ဒိၣ်ပာ်ထီထီၣ်အသးတထံၣ်န့ၣ် နလဲၤလၢကခ့ၣ်တဘူၣ် လၢဝၤတဘူၣ် လၢရခၢၣ်တဘူၣ်လၢ နကွၢ်ထီၣ်ပှၤရဲၣ်န့ၣ် အမဲာ်သၣ် ရခၢၣ်တဘူၣ်န့ၣ် ယကွၢ်မး ပိာ်မုၣ်အပိာ်ခွါ အမုၣ်အနီၢ်ဒီး ညါဘီၣ်ဒီးကွၢ်ဂ့ၤက့ၤ မုၢ်ပှၢ်ထီၣ်ကဲသုးထံၣ်န့ၣ် အမဲာ်သၣ်လီၤဒီးပယီၤ ပယီၤသုးလီၤဒၣ်ဧါ. အမဲာ်သၣ်ကၠါတံၢ်လၢ ပှၤကညီဘၣ်ဒီးကၠါတံၢ်, အဝဲမ့ၢ်တဲပှၤကီၢ်ပယီၤဘျီဒီး နကွၢ်ဒီးလီၤဂာ်ဝဲကီၢ်ပယီၤခဲလၢာ်ပြးယဲန့ၣ် အဃိန့ၣ် ဘၣ်မၤ federal နမၤတဂၤညိအညိ နမၤဘူးကဘူးလၢ်, နထဲနကညီဘၣ် ထဲသုးက့တဘ့ၣ်တဘ့ၣ်မး သုးက့ယဲၢ်လဲၤဘူးလၢ အိၣ်ထဲအကၠါလဲၤလဲၤဒီး နကနၣ် ကညီကီၢ်မးဟးတဘူးလၢ မၤလီၤဖးအုၣ်သးသ့ၣ် နဟးဘူးနီၢ်ကဲနီၢ်ကၠိလၢ်. ဒီးနာ်က့ ယဲယဆိကမိၣ်တၢ်ခါ လၢယတဂၤယတၢ်ထံၣ်လီၤန့ၣ် အနီၢ်ကီၢ်တၢ် ပဆၢနံၣ် 70 အဘျဲၣ်တီၢ်ပူၤအံၤန့ၣ်ဒီး ပကတဲတ့ၢ်မးလၢ ပၢပြးန့ၣ်ဒီးအိၣ်က့ၤ, ဒီးလၢဒူပျာ်ယာ်န့ၣ်အိၣ်က့ၤ, အခီပညီပဒိၣ်ပၢတၢ်သုးပၢတၢ်, အနီၢ်ကီၢ်ကီၢ် ယဲယတၢ်ထံၣ်တဂၤနီၢ်ကီၢ်ဃီ, မ့ၢ်ဆီတလဲက့ၤကွၢ် ပမ့ၢ်မၢက့ၤကွၢ်သုးပၢတၢ် ဖဲန့ၣ် တထၢပူၤန့ၣ်မ့ၢ် အကမၤသုးလီၤ. မ့တမ့ၢ်ဃီ ပဒိၣ်ပၢလီၤတၢ်ဒ် ပဒိၣ်ပၢလီၤတၢ် တခီနၢ်နၢ်ဒ်လၢဂၤ မ့ၢ်တၢ်လီၤတိၢ်လီၤဆီခီမ့ၢ်အိၣ်တအိၣ်ဘၣ်န့ၣ်ဒီး တၢ်ခံခါအံၤန့ၣ် နဆိကမိၣ် ပဒိၣ်မ့ၢ်ပၢတၢ်န့ၣ်မ့ၢ် ကဂ့ၤဒိၣ် မ့ၢ်သုးမ့ၢ်ပၢတၢ်ကဂ့ၤဒိၣ်လဲၣ်. အဝဲပဒိၣ်တပၢတၢ်နီတဘျီဘၣ် အိၣ်ထဲသုးပၢတၢ်လီၤ. အိၣ်ထဲသုးပၢတၢ်လီၤ နကနၣ်မး, နကနၣ်ဒီးထံၣ်ဝဲလၢ လၢကညီဒီကလုာ်လၢညါလၢပျၢၤခဲလၢာ်ခဲဆ့န့ၣ် သုးလဲၤလဲၤလီၤ. ကိးထီၣ်ဝဲလၢသုးက့ သုးက့ယဲၢ် သုးက့တၢ က့လွံၢ် သုးက့ နကိးဝဲသုးက့ယဲၢ် ဒ်အသုးက့လဲၤလဲၤလီၤ ဘၣ်ဃးသုး လဲၤလဲၤယၤဒီး ဘၣ်ဃးလၢသုးလဲၤလဲၤလီၤ. နကီၢ်ရ့ၣ်ကီၢ်ရၣ်န့ၣ် တဲဝဲအဘၣ်သီလၢသုးက့ခိၣ်, ပှၤဘၣ်ပာ်ကဲလၢသုးက့ခိၣ်ကီၢ်ခိၣ် သုးက့ခိၣ်သုးခိၣ်ကျၢၢ်လဲၤလဲၤဒီး မ့ၢ်န့ၣ်. အဃိန့ၣ် နခါအံၤပဒိၣ်ပၢလီၤပလီၤ နဖုကၠီနံၤ နဖုဘီကၠီလၢညါအိၣ်လၢ အဝဲဒၣ်ပဒိၣ်အတၢ်ပၢ 53 ဂၤဝဲလၢတၢ်ဖီခိၣ်န့ၣ် အသုးဘျီန့ၣ် အဝဲအိၣ်လၢတၢ်ပၢပူၤက့ၤဒီး အိၣ်လီၤဒ်ယၤ ဘၣ်ဃးလၢ တမ့ၢ်ပဒိၣ်တၢ်မၤနီၣ်ထံၣ်ဒံးဘၣ် သုးလဲၤလဲၤလီၤ မူတူစ့ဖိကံၣ်လီၤနာ်က့ အထီၣ်ကီၢ်ခိၣ်နာ်က့ မ့ၢ်ဒၣ်ကဲသုးခိၣ်ကျၢၢ်လီၤန့ၣ် သုးလဲၤလဲၤလီၤ တဘၣ်ဃးပဒိၣ်နီၣ်ထံၣ်ဒံးဘၣ်. ဒီးတဘၣ်ဃးပဒိၣ်တၢ်ဒီး အတဲမ့ၢ်ဝဲပဒိၣ်ဟီၣ်ခိၣ်ကပံာ် ပဒိၣ်တၢ်ခိတၢ်ကီး ပဒိၣ်ပၢတၢ် ဒီးကိးမီၤလၢညါကိးမီၤ ပဒိၣ်ကွဲၤထူဝ့ဧါ ပဒိၣ်မၤညံမီၢ်ဧါ ပဒိၣ် Roger Khin ဧါ ပဒိၣ် မနီၣ်တၢ်ဒိၣ်မူကျါန့ၣ် ဒီးပဒိၣ်လီၤမီၤလဲၤလဲၤန့ၣ် ဒီးသုးခိၣ်ခါဒီး သုးခိၣ်ကျၢၢ်ခါဒီးအိၣ်မီၤလၢသုးခိၣ်ကျၢၢ် ပကတဲလၢအဘူးကတၢၢ်ခဲ သုးခိၣ်ကျၢၢ် Johnny ဧါ သုးခိၣ်ကျၢၢ် သုးရိၣ်မဲခိၣ်တၢ သုးရိၣ်မဲခိၣ်ခံဒ်န့ၣ် အဝဲကဲဝဲဒၣ်သုးလဲၤလဲၤလီၤ အခါလၢပယီၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်အိၣ်လၢပၢပြးလၢညါန့ၣ် 25% လီၤ. ပယီၤန့ၣ် ကီၢ်ပသူးလ့ၤအပဒိၣ်အပူၤန့ၣ် သုးအိၣ်ဝဲဒၣ် 60% ညါန့ၣ်ဝဲ 60% ဒီးပဒိၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ် 40% လီၤ. တိၢ်နီၣ်ဃာ်တဂၤန့ၣ် နပၢၢ်ဒၣ်ဧါ. ပဒိၣ်န့ၣ်ပၢယိာ် တၢ်မ့ၢ်လၢအကျါန့ၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ် 60% သုးန့ၣ် ဒီးမ့ၢ်ကၢ်န့ၣ်ဒၣ်ခဲအံၤဒ်သိး အန့ၣ်သုးဒၣ် သုးဒၣ် အမ့ၢ်တၢ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့ဒၣ်သုး အမ့ၢ်မၤဝဲသ့လီၤဒီး အမ့ၢ်တကနၣ် အမ့ၢ်တကနၣ် ပခိၣ်ပနၢ်လၢ ဘၣ်တၢ်ကိးလၢပဒိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်မ့ၢ်တကနၣ်ဝဲ, မ့ၢ်တကနၣ်ဝဲ ဒီးမ့ၢ်မၤဝဲလၢဒ်သိးသုး အကျိာ်ဒၣ်ဝဲဒၣ် အမၤဝဲသ့လီၤဒီး မ့ၢ်ကတၢ်န့ၣ် ဒီးအမၤဝဲလံမုၢ်, ပှၤတဲခးတၢ်တဂ့ၤ ဖုဘီကၠီခး, ခ့ထံအဲလံ ပှၤတဲအီၤမၤထီၣ်တဂ့ၤမၤထီၣ်, ဘံယဲၢ်ဒီးအထံထီၣ်လၢအကျိာ် အတကနၣ်ပဒိၣ်ကလုၢ်နီတမံၤမုၢ်, အကၠိဖံၣ်တၢ်မုၢ်တီၤန့ၣ် အဒ်လၢအကျိာ်, အတကနူးကနၣ်ပဒိၣ်ဘၣ် ပဒိၣ်တဲအီၤခးတဂ့ၤနီခးလီၤ, စပွဲခိၣ် အပၢ်ဆ့ၣ်နီၤအီသံးလၢစပွဲခိၣ်အဖိ ဟးအီၣ်ဟုၣ်ဒၣ်တၢ်ဖးလါလီၤနၤဝဲ, ပဒိၣ်အတၢ်မၤဒ်န့ၣ်လီၤ. မ့ၢ်ကန့ၣ်ဒု, မ့ၢ်ကန့ၣ်ဒု ယသ့ၣ်ညါဘၣ်လံ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ကန့ၣ် ပှၤကညီခိၣ်ပနၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ကန့ၣ်ဒု အသုးအိၣ်လီၤထဲသုးပၢတၢ်လီၤ. ပဒိၣ်ဒုတအိၣ်ဘၣ်နီၢ်ကီၢ် ခိၣ်နၢ်ကျါဒု ကယဲၢ်မုၢ်လၢခိၣ်နၢ်လၢပကတဲတ့ၢ်မးလၢပၢပြးလၢ အန့ၣ်ဒ်သိးသ့ၣ်ပှၢ်ဝဲၤကျိၤ အကပံာ်ဟီၣ်ခိၣ်ဝဲၤကျိၤအတၢ်မနုၤမနုၤကျါန့ၣ်ဒု တၢ်ကျါန့ၣ်အလဲၤလၢပဒိၣ်လီၤ. နာ်က့တၢ်ခါန့ၣ် တလိၣ်ကိးလၢၤလၢပဒိၣ်အလီၢ်ခံ ကိးလၢသုးခိၣ်လဲၤလဲၤဒီးဝံၤလီၤန့ၣ်. သုးခိၣ်ဝဲ လၢညါလီၢ်ခၢၣ်သး, လီၢ်ခၢၣ်သးန့ၣ်ဒီး ပဒိၣ်ပၢ်သ့ၣ်ပှၢ်ခိၣ်မနုၤ မ့ၢ်န့ၢ်က့ၤဆှၢလီၢ်ခၢၣ်သး ပှၤတုၤဝဲလၢလီၢ်ခၢၣ်သးဘျီဒီး ပှၤပှ့ၤကျိချံ ပှၤပှ့ၤမတၤဒီး က့ၤဝဲလၢသုးလဲၤလဲၤန့ၣ် ပဒိၣ်ဒီးအိၣ်ပှ့ၤဟံၣ်တၢၤဖိကါဖိ ပဒိၣ်ပူၤဂၤပူၤဂၤဘၣ်ဝဲလၢသုးဘၣ်ဒီး တအီၣ်ဘၣ်တၢ်က့ၢ်ပှၤတၢ်မ့ၢ်လၢကျိလၢချံဒီး ပှ့ၤဝဲလၢပှဲၤန့ၣ်နီၤ ယန့ၣ်မး. တၢ်လၢပဒိၣ်န့ၣ် အကဲတၢ်ပျဲၢ်တၢ်လီၤမး, အကဲတၢ်ပျဲၢ်တၢ်မၤန့ၢ်ကဃုက့ ဘၣ်ဆှၢထီၣ်ပှ့ၤကျိချံမး ယန့ၣ်ဒၣ် ပဒိၣ်န့ၣ်မ့ၢ်လၢတၢ်နီတမံၤဘၣ် အိၣ်ဒီးဃုက့တၢ်မၤလီၤမး. မ့ၢ်ကန့ၣ်ဒု ပတၢ်အံၤ ပကတဲတ့ၢ်မးမုၢ်တနံၤဒု ပှၤကညီအံၤ တၢ်သဘျ့တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်မ့ၢ်န့ၢ်ဒ်အံၤ ယဆိကမိၣ်အကရဲၣ်ဘၣ်ကျဲၤဘၣ် အကဘၣ်ဆီဘၣ်ပာ်တံၢ်က့ၤ ပဒိၣ်ပပှၢ်အနၢ်တၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤတၢ်ပၢတၢ်ပြး လၢအသီအသီဒ်အံၤ ယဆိကမိၣ်တၢ်ယၤတၢ်တဘီၣ်တလီၤဘၣ်. နမ့ၢ်ကွၢ်ကွၢ်က့ၤခဲအံၤ မ့ၢ်တဲလၢ ဘၣ်ဃးလၢပဒိၣ်အတၢ်ပၢတၢ်ပြး ပဒိၣ်အတၢ်လဲၤကျဲခါဒၣ် လိၤလိၤလီၤ ပကတဲတ့ၢ်မးလၢ တအိၣ်ဘၣ်တၢ်တဲသ့လီၤ. နီၢ်ကီၢ်ဟီ ကီၢ်တဘ့ၣ်အပူၤန့ၣ် တၢ်နီၢ်ကီၢ်ဟီတၢ်အရ့ဒိၣ်လၢပဒိၣ်, ပဒိၣ်န့ၣ်လၢတၢ်ပၢတၢ်ပြးတၢ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့. မ့မ့ၢ်လၢသုးန့ၣ် အခီပညီ လၢဒုးယၤန့ၣ် သုးန့ၣ်ကဘၣ်ဒီသဒၢ အထံဖိကီၢ်ဖိ အထံအကီၢ်အပှၤကလုာ်လီၤ. မ့ၢ်ကွၢ်က့ၤဒ်န့ၣ်ဟီဒ်အံၤ ပတၢ်အံၤလိၣ်ဖးဒိၣ် ပကတဲလၢ ပကီၢ်သူလ့ၤကန့ၣ်လီၤ, ကီၢ်သူလ့ၤ ကန့ၣ်လီၤ. ပတဲတဘူၣ်န့ၣ် နကွၢ်ပှၤကညီအံၤမး အဝဲကိးထီၣ်ထံထံဒီးဖုဘီကၠီ, တဖုဘီကၠီဖုနၢၤဒါ နကနၣ်အိၣ်ထဲသုးလီၤန့ၣ် ဖုဘီကၠီတဖုနၢၤဒါ, ဖုလၢအဝဲဒၣ်ကဲပဒိၣ်ဘၣ် ပှၤတယၢၤထီၣ်မံၤဝဲ ဆိကမိၣ်ဒၣ်လၢ ဖုတဖၣ်န့ၣ် အတမ့ၢ်ဂုၢ်သီဘၣ် အ့ၣ်ဒၣ်တသံဘၣ်, အကိးလၢဖုဘီကၠီလၢ လၢဖုဘီကၠီန့ၣ် ခိၣ်လ့ၤနၢ်လ့ၤလၢလံဒီး အဃိန့ၣ် အဝဲမုၢ်လၢ်ဝဲလၢသုးလီၤမး ယန့ၣ်ဒၣ်ဧါ, ပှၤကညီဘၣ်မုၢ်လၢ်ထဲသုးလီၤ သုးနာ်က့ တမ့ၢ်ကျၢၤပျုၤလဲၣ် နကီၢ်သုးခိၣ်ဆံၣ်သူး နၢ်ပူၤကီၢ်သုးခိၣ်ဆံၣ်သူး အလဲၤက့ၤကီၢ်မုၢ်ကီၢ်ချၢတဘူၣ်လၢ က့ၤလီၤလၢ နေပြည်တော် တဘူၣ်လၢ အိၣ်ဖဲပှၤကညီတၢ်ခဲခိၣ်ခဲကျါတရံးဝ့ၤဝီဖဲန့ၣ်တ့ၢ်ဘၣ်, ကန့ၣ်ပှၤမုၢ်လၢ်ထဲသုးလီၤ ကနၣ်သုးဒုးတၢ်ဖီၣ်ကျိမီၢ်ဒီးဝဲ. ပဒိၣ်န့ၣ် ယွၤဒ့ၣ်လိာ်ကျိဖုတအိၣ်ဘၣ် ဆိကမိၣ်ဝဲယၤန့ၣ်မး, တၢ်လၢပဒိၣ်န့ၣ် ထံချၢကီၢ်ချၢပှၤပာ်ကဲပဒိၣ်လီၤန့ၣ်ဒၣ်ဧါ. မ့ၢ်ကန့ၣ် ပဒိၣ်ဝဲလၢဝဲပထံလီၢ်ကီၢ်ပူၤကီၢ်သူလ့ၤပူၤ, တၢ်လၢအဒုးအိၣ်ဒီး ပဒိၣ်ပှၤလၢအဒိကိးလီၤသးပဒိၣ်ကျါ, တၢ်ကျါကဲလီၤလီၤပဒိၣ်ပံပူၤလီၤနီၤ. ပဒိၣ်ဒီးပာ်ကဲဝဲဒ်သိး တလၢကလၢက မတၤလဲၣ် ကလၢကလၢ မစံၣ်သိဧါ, ဒ်သိးဒီး ပှၤကညီတဖၣ်အံၤ အဝဲကွၢ်လိဝဲထံချၢကီၢ်ချၢမး ဒ်သိးဒီး အထံချၢကီၢ်ချၢပၢပဒိၣ်သိးဝဲမၤဒ်သိးပဒိၣ်က့ ဘၣ်ဆၣ်တၢ်ပၢဒ်သိးပဒိၣ်တမ့ၢ်ဘၣ်န့ၣ်, အတပၢဝဲဒ်သိးပဒိၣ်ဘၣ် တၢ်မ့ၢ် ကညီ international ဒီးဝဲဒၣ်လၢထံချၢကီၢ်ချၢတၢ်ပၢဒုး ပကဘၣ်မၤထီၣ်တကဲးအဃိန့ၣ်, ကညီဒီကလုာ်အံၤ တုၤလၢမ့ၢ်ပၢတၢ်န့ၣ် အခါအံၤလၢပှၤကစးဒးပၠးတၢ်အိၣ်လီၤ ကီၢ်ကညီကီၢ်သူလ့ၤမ့ၢ်စးဒးပၠးန့ၣ် ပဘၣ်ခးသံဝံၤ, ပှၤစးဒးပၠးတၢ်တပျၢ်ပျၢ်ဒံးအဃိန့ၣ်, ခဲအံၤပှၤကညီတပၢတၢ်ဒံးဘၣ် ပှၤစးဒးပၠးတၢ်ဒိၣ်အံၤန့ၣ် မ့ၢ်အိၣ်ကညီကီၢ်ပူၤခိၣ်သၣ်ဃံတညီဘၣ်. တညီဘၣ် ပှၤကညီတၢ်မၤပှၢ်တၢၢ်ဒံး. မ့ၢ်ကန့ၣ်ခီန့ၣ်ဒီး တၢ်ဘျုးဒိၣ်မးလီၤနီၤ. ပဆိကမိၣ်ဒ်လဲၣ်ဂ့ၤဒ်လဲၣ်ဂ့ၤဒီး ပတဲသကိးတၢ်ဒုး ဘၣ်စၢၤပှဲၤဒီးဘၣ်ဒ်လဲၣ်ကမၣ်ဒ်လဲၣ်ဒီး အဝဲဒိးသန့ၤထီၣ်သးလၢ ပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိလီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး တၢ်ဘျုးဒိၣ်မးလီၤနီၤ. နီၤ. မ့မ့ၢ်တၢ်ဘျုးခဲဒီး နကပာ်လီၤလၢ YouTube ဖဲလဲၣ်, ဒ်လံတဂၤတခါ ယက share န့ၢ်ယမီၢ် မ့ၢ်နကပာ်လီၤဖဲ လဲၣ်. ယကပာ် လၢ YouTube ပူၤလီၤ. နပာ်မ့ၢ်ဝံၤဒီး ကၠီန့ၢ်ယၤက့ နီၤ. အဝဲတဲတလိၤလိၤလီၤ, အိၣ်ဒၣ်ဒီးပပဲာ်လၢလီၤတံၢ်လီၤ, ဘၣ်ဃးတၢ်ပၢနသုးလ့လဲၣ်လီၤ, ဒိၣ်နီၢ် တံၢ်တဝဲကဲန့ၣ်လီၤ.